Багъалы жамауат, Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, кесини хадисинде айтады: «إن لكل نبي حوضا، وإنهم يتباهون أيهم أكثر واردة، إني أرجو أن أكون أكثرهم واردة». Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, хадисинде айтады: «Хар файгъамбарны да барды кёлю», — дейди. «Хар файгъамбарны да суу кёлю барды», — дейди. «Къыямат кюнде суу кёлю барды», — дейди. «Барысы да бир-бири бла эришелле, къайсыны кёлюню тёгерегинде ичерге басыннганла кёбюракъдыла деп. Мен да умут этеме, меники эм асламы, эм кёбю меники болур деп умут этеме», — дейди Мухаммад файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам. Аллаху субханаху тааля хар файгъамбаргъа да кесини умметинден файгъамбарны ызы бла баргъан, аны жолундан таймагъан, Аллаху тааляны тюз къулу, хар файгъамбарны заманында файгъамбаргъа бой салгъанлагъа, махшарда жыйылгъан заманда аланы сусапларын къандырыргъа кёл бергенди, дейди. Ол хар файгъамбарны да барды, дейди. Мухаммад файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, а: «Меники ичлеринде эм уллу болур деп умут этеме», — дейди. Аллаху субханаху тааля сыйлы аятында айтады: «إنا أعطيناك الكوثر». Аллаху субханаху тааля файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа: «Биз керти да санга Каусарны бергенбиз», — дейди. Каусар — ол жаннетде баргъан суу. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа саугъагъа берилген. Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, башха хадисинде айтады: «Жаннетден келген, — дейди, — жаннетден келген махшаргъа». Махшар ол не затды? Махшар — ол къыямат кюнде Аллаху субханаху тааляны хисабын сакъларгъа жыйылгъан жерлери, къабырладан тиризилгенден сора хар бири да умметле, халкъ, адам улусу жыйылгъан жер — махшар. Махшарда боллукъду кёл. Хар файгъамбарны да кёллери махшардалла. Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, айтады: «Жаннетден келген быргъыла бардыла», — дейди. Быргъы — ол жауун жаугъан заманда юйню башындан суу кереклисича бир жанына кетерча, тамарча салыннган быргъыла. «Жаннетден келген эки быргъы барды, — дейди. — Бири алтынданды, бири кюмюшденди. Ала ол кёлге тюшелле», — дейди. «Андан келген суула ол кёлге тюшелле», — дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны кёлюне жаннетден келген сууду. Каусардан келген сууду. «Бири алтынданды, экинчиси уа кюмюшденди», — дейди. Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, айтады: «Мени кёлюмю уллулугъу, узунлугъу бир ай жол барды», — дейди. Бир айны жолоучу барыкъча аллай уллу узунлугъу болгъан сууду, дейди, кёлдю, дейди. Сууу сютден эсе акъды, балдан эсе татыулуду, ийиси мискден эсе ахшыды, дейди. Ташлары кёкде жулдузла кибик жылтырайла, дейди. Жаннетден келген быргъыла бла толуп турад, дейди. Жаннетден келген быргъыла бла толуп турад, дейди. Мухаммад файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, бизге кёлню юсюнден айтады. Кёл. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны кёлю. Аны сыфаты, аны татыуу, аны ариу ийиси. Бютюн да бек къыямат кюнню бара тургъан кезиуюнде халкъ махшарны да жыйылып тургъанлары, жаннетге кирмегендиле, жаханимге кирмегендиле, хар бири да файгъамбарларыны тёгереклерине басыннган кезиу. Ол кёлню магъанасы неди? Ол кёлден ким ичерикди? Ол кёлню тёгерегине хар кимге да жол ачыкъмыды? Абу Муслим аль-Хаулани айтады. Абу Муслим аль-Хаулани айтады, табиинлени уллу алимлеринден бири. «Аязунну асхабу Мухаммадин», — деп башлайды сёзюн. «Сунамылла Мухаммадны асхаблары», — дейди. «Сунамылла Мухаммадны асхаблары Мухаммадны, Аллахны саламы анга болсун, тёгерегине жангыз да ала басынырыкъдыла, жангыз да ала жыйыллыкъдыла деп», — дейди. «Аллах бла къаргъанама, — дейди. — Аллах бла къаргъанама, биз да артха турлукъ тюйюлбюз. Энди ахшы ишлени этиуде, файгъамбаргъа бой салыуда артха турлукъ тюйюлбюз, кёлню тёгерегинде басыныргъа», — дейди. «Кёлню тёгерегине басыныргъа биз да артха турлукъ тюйюлбюз, — дейди. — Билсинле ызларындан къойгъанлары къаллай эркегырула болгъанларын», — дейди. Абу Муслим аль-Хаулани Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны асхабларыны юсюнден айтады. «Мухаммадны асхаблары къуру кеслерими файгъамбарны тёгерегине жыйыллыкъ суналла? Файгъамбарны кёлюнден къуру кеслерими ичерик суналла?» — дейди. «Биз да ахшы жумушланы этип, файгъамбаргъа бой салып, Аллаху Тааланы разылыгъына жетип, биз да басынырыкъбыз файгъамбарны тёгерегине, ол кёлню тёгерегине биз да басынырыкъбыз, билсинле ызларындан къалгъан тёлюле къаллай эркегырула болгъанларын», — дейди. Абу Муслим аль-Хаулани асхабла бла: «Къуру асхаблагъа ачылыннган жол тюйюлдю, биз да кюреширикбиз, — дейди. — Бизге жол ачылынмагъан эсе да файгъамбаргъа асхаб болургъа, бизге буюрулмагъан эсе да, биз да аланы ичлеринде болургъа кюреширикбиз, биз да ала кибик эркегырулабыз», — дейди. Аллаху Таалагъа бой салыуда, къазауат этиуде. Бизни ичибизде бармылла аллай эркегырула? Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны ол кёлюню тёгерегине эм биринчи жанларыкъла, эм биринчи басынырыкъла эки тюрлю адамны айтады Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Айтад: «Аууалу наси урудан алейхи мухаджирина», — дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтад: «Эм биринчи кёлге басынырыкъла ала мухаджирлелле», — дейди. «Башларында чачлары эки айырылгъанла, юслери кир болгъанла, никях этебиз деп къызны тилеселе, тынчлыкъда, рахатлыкъда, байлыгъы, сыйы болгъан къызны алагъа берлик тюйюлдюле», — дейди. «Эшикни къакъсала, алагъа эшик ачыллыкъ тюйюлд», — дейди. Дунияда кеслерини жашауларында къарасанг, алагъа киши къызын да берлик тюйюлдю. Киши алагъа, къакъсала, эшик да ачарыкъ тюйюлдюле. «Жарлылла, амалсыздыла, бир жукълары жокъду. Юслери да кирди, чачлары да эки айырылыпды, — дейди. — Алалла биринчи кёлюмю тёгерегине басынырыкъла», — дейди. Аллаху Субханаху Тааланы разылыгъы ючюн деп, Файгъамбарны ызындан хиджра этген Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны асхаблары. Экинчиси, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Халкъ кёлню тёгерегине басынып кюреширле, — дейди. — Мен да, хар ким кесини тюесине хазырлагъан кёлчюкден башха тюелени къыстагъанча, халкъны къыстап кюреширме», — дейди. «Йеменни ахлулары келгинчиге дери, сора ала келгенден сора башхалагъа да эркин этерме», — дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам, Йеменни ахлуларына энчи даража кётюрюп, кёлню тёгерегине биринчи келликлени ичинде Йеменни ахлуларылла, дейди. Аллаху Субханаху Таала сыфатла бла белгилейди бусурманланы. Аллай ахшылыкъланы этгенле, быллай ахшылыкъланы этгенле деп, алай Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам ол ахшылыкъладан сыфатла бла угъай, жер бла белгилегенди. Йеменни ахуллары, дейди. Аллаху Субханаху Тааля аланы ичлеринде болгъан, жюреклеринде болгъан бир ахшылыкъ ючюн ол сыйны, даражаны бергенди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны заманындан башлап аны жанына сюелгенле, дини ючюн къазауат этгенле, хар заманда кеслерини жанларын да, мюлклерин да аямагъанла, бюгюн, бюгече да ол чекден бир жанына кетмегенлейине кюрешип тургъан Йеменни сыйлы жеринни ахуллары. Алай ол сыйлы кёлге, ол ахшы кёлге, Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам ол кёлню сыфатлагъан заманда: «Ким андан бир кере уртласа да, экинчи сусап болмаз», — дейди. Махшарда тургъанлай окъуна, ол кёлден бир ичген, ол экинчи сусап боллукъ тюйюлдю. Магъанасы, жаханимге кирлик тюйюлдю. Ол кёлден уртлагъан, ол жаннет ахулладанды. Жангыз да алагъа эркинлик бериледи алайда ичерге. Алай ол кёлню тёгерегине жалламазлыкъла барла. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Мен сизни кёлню къатында сакъларыкъма», — дейди. «Мен сизни кёлню къатында сакъларыкъма, сора къауум-къауум келликсиз», — дейди. «Мен да сизни танырыкъма, сиз да мени танырыкъсыз», — дейди. «Алай сизни ичигизден бир къауумланы тыярла», — дейди. «Жалларгъа къоймазла», — дейди. «Мен да айтырма: „Ала мендендиле, мени умметимдендиле“, — деп айтырма», — дейди. «Сора манга айтылыныр: „Сен билмейсе сенден сора была не этгенлерин“, — деп айтылыныр», — дейди. «Сора мен да айтырма: „Сухкъан, сухкъан“, — деп айтырма», — дейди. «„Сухкъан, кетеригиз, алыгъыз, сюрюгюз“, — деп айтырма», — дейди. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам: «Умметим бир-бирини ызындан къауум-къауум болуп келген заманда, мен да аланы танырма, ала да мени танырла», — дейди. «Мени умметими сыфатларына ушайдыла, ала да файгъамбарыбыз деп манга келирле», — дейди. «Алай жалларгъа къоймазла. Нек? Сенден сора не этгенлерин билмейсе», — дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам: «Умметимди, мендендиле», — деген заманында да, «Сенден сора не этгенлерин билмейсе», — деп айтырла, дейди. Динлерин тюрлендиргенле, динлеринден кем этгенле, динге къошакълыкъ этгенле, Аллаху Субханаху Тааля буюрмагъан затла бла кюрешгенле, динни файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламдан сора тюрлендиргенле, алагъа жокъду кёлге жаллау. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Сиз менден сора бир бачамалагъа, амирлеге тюберсиз», — дейди. «Сабырлыкъ этигиз, манга кёлню къатында тюбегинчиге дери», — дейди. «Мени ызымдан келликдиле сизге артыкълыкъ этген, терсликде жюрюген амирле, — дейди, — башчыла, бачамала. Алагъа сабыр этигиз, манга тюбегинчиге дери кёлню къатында», — дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Менден сора болурла алимле, — дейди. — Менден сора болурла амирле, башчыла, къуллукъчула, бачамала. Менден сора болурла амирле. Ким алагъа кирсе да, аланы ётюрюклерине ийнанса да, алагъа билеклик этсе да, зулмучулукъларына билеклик этсе да, ол менден тюйюлдю, мен аладан тюйюлме, кёлню къатында манга жалламазла», — дейди. «Ким алагъа кирмесе да, ётюрюклерине ийнанмаса да, зулмучулукъларына билеклик этмесе да, алалла кёлню къатында манга жалларыкъла», — дейди. «Кёлню къатында кёлге келликле, тёгерегиме жыйыллыкъла, кёлден ичерикле алалла», — дейди. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам Бакъи къабырлагъа киргенде тилек этеди: «Ассаламу алейкум дарал къаумил муъминин, инна иншааллаху бикум лахикъун». Салам болсун сизге, салам болсун сизге, муъмин ахулланы арбазлары, биз да сизни ызыгъыздан жетерикбиз, Аллах айтса, дейди. Сора къошду, дейди: «Къалай иги боллукъ эди къарындашларымы кёрюрге», — дейди. «Къалай иги боллукъ эди, умут этийим, сюйюйюм къарындашларымы кёрюрге», — дейди. Сора тёгерегиндегиле айтдыла, дейди: «Биз а сени къарындашларынг тюйюлбюзмю?» — деп. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтды: «Сиз мени асхабларымсыз, къарындашларым а алкъынчы келмегендиле», — дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа асхаблары айтдыла: «Сора ол кёрмеген къарындашларынгы къалай танырыкъса?» — дей сордула. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Ала къыямат кюнде келирле жарыкъ бетли болуп, абдез алгъан чархлары нюрден толуп, мен аланы сакъларыкъма кёлюмю тёгерегинде», — дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа Аллаху субханаху ва тааля сый этип, даража этип, саугъа этип, ол да кесини жеринде саугъасын умметине берирча кёлюн бергенди. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны кёлю. Анас ибн Малик айтады: «Мединаны къартларындан эшитгенлейине турайым, — дейди. — Мединаны къартларындан эшитгенлейине турайым: „О бизни Аллахыбыз, къыямат кюнде файгъамбарны кёлюнден бизге уртлам ичирсенг, андан сора суусап болмазча“, — деп тилегенлейине тургъанларын эшитейим», — дейди. Аллаху субханаху тааля ол тилекни тилибизге сала, файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны сюннети бла барыуну, аны динин тутууну жюрегибиз бла чархыбызны толтуруп, файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны къыямат кюнде, махшарда, «Ма буду бизни файгъамбарыбыз», — деп танып, ол да бизни танып, «Мени умметим, мени къарындашларым, мен кёрмеген къарындашларым», — деп, экилерибиз да бир-бирини кёрюп къууана тургъанлайына, «Энди тёгерегине жетдик, кёлюнден уртладыкъ» дегеннге жете келгенлейине, ортагъа кирип бизни тыйып къоймазча, файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам «Мендендиле» деген заманда, «Сенден тюйюлдюле, сени дининги бузгъандыла» дегенлени ичлеринде болмазгъа кюрешген бизни эм уллу борчларыбыздан бириди. Аллаху субханаху тааля файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны бизге бачама этип салгъан эсе, файгъамбар этип, юлгю этип берген эсе, аны юлгюсюн тута, шериатын жерине сала, сюннетин тута, файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны къыямат кюнде кёлюнден уртлам ичерге, ол саугъагъа тийишли болурча, Аллаху субханаху тааля динибизден тайдырмагъанлайына барсын. Диннге этген къошакъларыбыз, динден юзген, кем этген кесеклерибиз къыямат кюнде ол сёзлени эшитгенни багъасын тутмайды. «Сенден тюйюлдюле, сенден сора тюрлендиргенлерин билмейсе», — деп, файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам да бизге «Сухкъан, сухкъан, элтигиз, сюрюгюз, кетеригиз», — деп бизге къол булгъагъан къулладан болмазгъа кюреширге бюгюн керекбиз. Аллаху субханаху ва тааля бизге берген файгъамбарны динин, аманатын толтура, кесибизни аны бла къыямат кюнде саугъабызны кесибизге хазырлай, жашауубуз иманда ётерча Аллаху субханаху ва тааля насып этсин. Аллаху субханаху ва тааля барыбызны да файгъамбарны кёлюню тёгерегинде, аны тёгерегине жыйып, ол уртламны уртлап, файгъамбарны ызындан жаннетге кирген къулладан болурча Аллаху тааля барыбызгъа иман берсин. وصلى الله على محمد وعلى آله وسلم. استغفروا الله، يا فوز المستغفرين.